بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала мунъим экенге, мунъим, ниъматлар береген Аллагь. Аллагьу Таала макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизден биз билмейген кёп балагьланы тайдырып турагъангъа, бизин гьар гюн бир балагьлардан, яман ишлерден сакълап турагъангъа бизин, Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг имам Навави рагьимагьуллагьны Арбаин китабын охуй туруп етишгенбиз, الحديث الثامن, сегизинчи гьадис. عن ابن عمر رضي الله عنهما. Умарны уланы Абдуллагьдан айтылып геле, Аллагьны разилиги болсун олагъа. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «أمرت أن أقاتل الناس». Магъа буюрулду адамлар ман дав этмеге, «حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله», гьатта олар шагьат этгенчеге, шагьатлыкъ гелтиргенчеге, оьзюне къуллукъ этмеге гьеч тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры деп, «وأن محمدا رسول الله», ва Мугьаммад Аллагьны элчиси деп айтып, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «ويقيموا الصلاة», намаз къылгъанчагъа, «ويؤتوا الزكاة», закат бергенчеге. «فإذا فعلوا ذلك», шолар, адамлар шу ишлени этген заманда, «عصموا مني», шолар менден сакълайдыр, сакъладылар, «دماءهم», оьзлени къанларын, «وأموالهم», оьзлени малларын, «إلا بحق الإسلام», ислам динни гьакълары булан тюгюл эсе. «وحسابهم على الله تعالى», оланы гьисаплары буса Аллагьгъадыр. رواه البخاري ومسلم, бу гьадисни Бухари, Муслим гелтирген. Гьали Аллагь буюрса, астаракъ бир маъналарына. Гьали муна Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башына айта: «Магъа буюрулду адамлар ман дав этмеге, олар бусурман болгъанча». Гьасили, бу гьадисден бир-бир адамлар, ислам динни янгыз бир буквально англайгъанлар, ислам динни полный билмейгенлер, полный къарамайгъанлар ойлашып къоймагъа бола, бизин дин гьар адам булан дав этип турмагъа уьйрете деп. Гертиден буса олай тюгюл. Къурандан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам яшавундан биз гёребиз, англайбыз олай тюгюл экенни. Бусурманлар къачан дав эте? Дав этмеге себеп бар заманда, бусурманлагъа чапгъын этген заманда яда башгъа тюрлю себеплер болгъанда. Амма тек бусурманлагъа гьалал болмайдыр гьатта гавур адамны да оьлтюрмеге. Огъар далил: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп бусурман тюгюл адамлар булан ёлукъгъан, бусурман тюгюл адамланы яшамагъа къойгъан бусурман пачалыкъларда ва огъар ошагъан башгъа затларда. Къуран аятлар, башгъа тюрлю затлар, уллу алимлер баянлыкъ бере, билме сюеген адам къарап ала, оланы дарсларда бар, гьар заты бар. Сонг бусурманлар къачан дав этип башлагъан? Бусурманлар башлагъан дав этмеге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гёчген заманда ва бир йыл гетип. Биринчи дав болгъан Бадр къазават. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккада заманда дав этмеге къайда имканлыкъ болсун, Маккада яшап болмайлы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьижра этген. Сонг мунда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Магъа буйрукъ болду адамлар ман дав этмеге, олар иман шагьадат гелтиргенчеге ва намаз къылгъанча ва закат бергенчеге», – деп айтып. Амма тек башгъа гьадислерден оьзюн имам Ибн Жавзи, Абул Фараж Ибн Жавзи гелтире, оьзюн «Жамиъул улум вал гьикам» деп айтагъан китабында гьадислер гелтире, адам «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله» деп иман шагьадатын гелтирсе, шо адам бусурман бола, намаз къылмаса да, закатын бермесе де, шолагъа инкар этмей туруп, шо адамны да къаны да, малы да ва башгъа тюрлю затлары да гьарам бола бусурманлагъа. Шолагъа тиймеге ярамай. Сонг дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам мунда айта: «إلا بحق الإسلام», ислам динни гьакъларындан болуп тюгюл эсе дей. Ай, адам бусурман болгъандан сонг, ислам динге гиргенден сонг, мисал учун, адам бир затны урлады. Урлагъан адам урлагъан затына гёре, ай, багьалы зат буса урлагъан заты, шо адамны къолун гесе. Ва шолай гете дальше. Шогъар айта ислам динни гьакълары деп. «وحسابهم على الله تعالى», – дей. Оланы гьисаплары Аллагьгъа дей. Гьали адам айта чы: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: оланы юреклерине герти кюйде иман салгъанмы олар, инангъанмы, инанмагъанмы, о бизин ишибиз тюгюл, дей. Оланы гьисабы, юрегиндеги затлар, Аллагь олагъа къаражакъ, дей. Аллагь къаражакъ. Эгер олар гертичилер болгъан буса оьзлери иманына, Аллагьу Таала оланы женнетге гиритежек. Амма тек олар ачыкъдан ислам динни гёрсетип, юрегинде иманы болмагъан буса, ай, мунафикълерден болгъан буса, озокъда, Аллагьу Таала оланы жагьаннемге гиритежек. Аллагьу Таала барыбызны сакъласын. О саялы бизин заманда бир-бир адамлар бола: «Бу бусурман тюгюл, бу бусурманлар булай зат этмей, булай этеген адам бусурман тюгюл». Адамланы динден чыгъартма къарамакъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны ёлу тюгюл. Алимлер айта: адамны динден чыгъартмакъ учун сагъа 99 себеп бар буса, динден чыгъармайлы бусурман деп айтмагъа бир себеп бар буса, шо бир себепни къоллап, шо адам бусурман деп айт, дей. Шолай бизин Агьлу Сунна вал Жамааны алимлери уьйрете. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны ёлу да бусурманлагъа гавурсан деп айтып, оланы къанларын, малларын гьалал этмек тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны ёлу бусурманланы бусурманлыкъда сакълап, динге чакъырмакълыкъ. Аллагьу Таала шо ёлда турмагъа бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Адашмакълыкъдан, гьадислени, Къуран аятланы терс англамакъдан Аллагьу Таала бизин барыбызны сакъласын. Сонг чыгъабыз гелеген гьадисге. Ал-гьадису ттасиъ, тогъузунчу гьадис. Ан Аби Гьурайрата Абдуррагьман ибн Сахрин радияллагьу ангьу къал. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу, оьзюню аты Абдуррагьман ибн Сахр, Сахрны уланы, Аллагьны разилиги болсун оьзюне. Абу Гьурайраны атын кёп адам билмей. Абу Гьурайра деп танып къоя, амма тек ону аты болгъан Абдуррагьман. Абдуррагьман деген ат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, лап да сыйлы атлар къайсы деп сорагъан заманда, Абдуррагьман, Абдуллагь деп эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: «Самиъту Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи васаллам якъул». Мен эшитдим Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта туруп, дей. Гьали асгьаба, гьали биз айтагъан заманда Пайхаммар айтгъан, биз ону ойлашмагъа тарыкъбыз, представлять этмеге тарыкъбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта асгьабаларына: «Ма нагьайтукум ангьу фажтанибугь». Мен сизге гери ургъан затдан сиз токътагъыз, гери урулугъуз деген. Ай, мен сизге этме деп айтгъан затны, шону этмегиз деген. «Ва ма амартукум бигьи фаъту мингьу мастатаътум». Мен сизге этигиз деп буюргъан затны, нечакъы гючюгюз етише буса, шончакъыны этигиз дей. «Фа инна ма агьлакаллазина мин къабликум касрату суалигьим». Гертиден де, гьалекликге элтген сизден алдагъыланы кёп соравлар бермеклиги деген. «Ва ихтилафугьум ала анбияигьим», ва олар оьзлени пайхаммарларына къаршы чыкъмакълыгъы деген. Равагьул Бухари ва Муслим, бу гьадисни имам Бухари ва Муслим гелтирген, токъташгъан гьадис. Гиччинек Абу Гьурайра радияллагьу ангьуну гьакъындан. Абу Гьурайра деген не затдыр? Гьурайрат деген не затдыр? Бизде бар гьиррун, мишик деген зат, гьиррун. Гьурайратун бола уменьшительно-ласкательный зат. Гиччи мишикге айтыла. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гёрген болгъан Абу Гьурайраны, Абдуррагьман ибн Сахрны, оьзю енгисине мишик салгъан болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гёрме гёрюп айтгъан: «Бу не затдыр?» — деп. Абу Гьурайра айтгъан: «Гьиррун, гьирратун» деген, мишик деген. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо замандан тутуп айтгъан: «Я Аба Гьурайра, гьей, мишикни атасы» деген. Шолай кюнья къоюп къойгъан, ай, бир кличка деп айтмай, олар башгъа тюрлю бир, шо айтылып къалгъан, кличка йимик болуп къала, амма тек яман маъна ман тюгюл. Сонг, гьали бу Абу Гьурайраны булай яшаву булай бек тамаша. Гьали Абу Гьурайра радияллагьу ангьу асгьабаны арасындан лап да кёп гьадис гелтирген адам. Амма тек оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янында тургъан 3 йыл. Ислам дин гелген бизге 23 йылны узагъына, Абу Гьурайра тургъан 3 йыл Пайхаммарны янына, саллаллагьу алайгьи васаллам, шо 3 йыл турмада туруп, лап да кёп гьадисни айтгъан Абу Гьурайра радияллагьу ангьу. Бу Абу Гьурайра Мадинагъа гелген еттинчи йыл, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Хайбарда заманда. Барма да барып, Пайхаммарны янына ислам динни къабул этген ва шондан сонг лазамагьу мулазаматан тамматан дей. Пайхаммарны янына тургъан тамам кюйде, бирде де айрылмайлы, гьар заман Пайхаммарны янына тура болгъан. Не учун? Рагъбатан фил илми. Илмуну сюе туруп, илмуну сайлагъан болгъан Абу Гьурайра радияллагьу ангьу. Бу нече гьадис гелтирген? Бу гелтирген 5374 гьадис. 5374 гьадис. Бары да асгьабалардан кёп гьадисни бу гелтирген. Ва бу айта болгъан, 5374 гьадис гелтирме де гелтирип айта болгъан, мен оьзюм билеген гьадислени яртысын айтдым деп айта болгъан. Оьзюм билеген затланы яртысын айтдым деп. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу оьзю айта болгъан, мен кёп олтура эдим Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янына деген. Нечик арив яшаву болгъан Абу Гьурайраны, радияллагьу ангьу ва ардагь. Аллагьу Таала бизге булар ман бирче болма насип этсин ахыратда. Пайхаммарны янында болмакъ, ону хабарын тынгламакъ, ону сёзлерин эсинде сакъламакъ. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир зат айтды бизге бир гюн дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, ким оьзюню опурагъын яяжакъ, опурагъын яяжакъ ерге, мен шогъар гьадисни айтажакъман, сонг шо опуракъны алажакъ шо, и шондан сонг бирде де бир зат эшитген затын унутмажакъ деген. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу оьзюню уьстюндеги абасын яйгъан, плащын, уьстюне гийип къойгъан затны. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сёйлеген, гьадис айтгъан. Сонг Абу Гьурайра радияллагьу ангьу алма да алып уьстюне гийген. Сонг айта, фаваллагьи ма наситу шайъан самиътугьу мингьу. Аллагь ман ант этип айта, мен шондан сонг бир зат да унутмадым эшитген деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан. Муна, муну гьакъында бираз кёп зат айтылгъан, биз, Аллагь буюрса, гьадисни маъналарына чыгъып къалайыкъ. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, мен сизге этмегиз деген затланы сиз этмей къоюгъуз дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этмегиз деп айтгъан затлар эки тюрлю бар. Бириси этсе гюнагь болагъан ишлер бар, гьарам. Бириси этмей къойса яхшы, карагьат затлар. Амма тек этсенг де гюнагь болмай. А даимчилик этмек де бир-бирде гюнагь болуп къалмакъ да бар. Неге тюгюл десе, сен суннатгъа къаршы чыгъасан. Гюнагь болагъанланы мисалына Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: لا تعذبوا بعذاب الله. Сиз азап бермегиз Аллагь азап береген затман деген, отман. Ай, от булан биревню яллатып, биревню отман къыйнап, яда жан болсун, гьайван болсун, адам болсун, биревню де от булан къыйнама ярамай, гьарам бола. Шу бир. Сонг карагьат яны, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: لا تأكلوا بالشمال, сол къолугъузман ашамагъыз деген. Шону этмеклик карагьат бола, Пайхаммар ашамагъыз деген. Сонг айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, шолардан сакъланыгъыз дей. Ай, нечик сакъланыгъыз? Гьарам затланы полный арек этигиз. Динде гьарам, ярамай, гюнагь бола деп айтасыздан полный тайыгъыз. Я, бу ерде этмей къойма ярамай чы, бу мени адамым чы, бу пелен чи, бу тюен чи, бу булай положениеде, о олайды, бир зат оьзюнге оправдание тапма къарама, гьарам затланы полностью къой. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан этип. Карагьат затланы да шолай полностью къойма тарыкъсан, амма тек карагьат гьарам йимик гючлю тюгюл. Карагьат этмей къойсанг яхшы. Гьали бир-бир адамлар бола, бир-бир гюнагьланы къоюп, башгъа гюнагьланы эте. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны айтгъан этгенге саналмай шо адам. Айтгъан этгенге санала полный бар гьарам ишлерин къойгъан адам. Амма тек бир-бирде чарасыз болгъан заманда гьарам затлар гьалал болгъан гезиклер бола. Нечик десе, адамгъа гьали оьзю оьлген затны ашама ярамай, шондан къайры дагъы зат болмайлы, адам оьле турамса, шону ашама ярай. Ва гьали адам сувсаплыгъындан оьле тура, бар янгыз ичеген зат, янгыз эсиртеген зат бар ичмеге. Шону да сав къалардай къадар ичмек, шо гюнагь болмай. Шондан артыкъ зат гюнагь. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, мен сизге буюргъан затлар дей. Буюргъан затлар да бола эки тюрлю. Бириси борч кюйде. Огъар мисал гелтире. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, сиз магъа сёз беригиз алты затны гьакъындан, мен сизге женнетман сёз беремен деген. Асгьабалар сорагъан, не затдыр деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, намазгъа сёз беригиз деген. Намазны тюз къылып, заманларына юрютежекге. Закатгъа сёз беригиз деген. Закатны бережекге, толу кюйюнде. Аманатгъа сёз беригиз деген. Аманатларыгъызны тутажакъгъа, аманатларыгъызны юрютежекге. Сонг авратыгъызгъа сёз беригиз деген, къурсагъыгъызгъа сёз беригиз деген, тилигизге сёз беригиз деген. Шуланы гюнагьдан сакълажакъгъа. Сиз шону этсегиз, мен сизге женнет бар деп сизге сёз беремен деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шу затланы юрютмеге бизге борч бола. Шу борч затлардан. Сонг суннат затлар бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге этигиз деген. О не затдыр? أكثروا ذكر الموت. Сиз оьлюмню кёп эсгеригиз деген. Гертиден, оьлюмню эсгермеклик гюнагьлардан тайдырта адамны деген. Гюнагьлардан арек эте. Дюньягъа загьитлик бере, дюньягъа бакъгъандан сюювюн тайдырта. Эгер сиз о оьлюмню эсгерсегиз байлыгъыгъыз заманда, шо байлыкъны бузажакъ дей. Ай, шо байлыкъгъа сен тюзген умутларынгны юрекдеги шо оьлюм деген зат тайдыртажакъ дей. Сен англайсан, сени бар байлыгъынг бар, амма тек сен гирежек ер шо тар къабур. Бар адам гиреген, шо бир акъ къумач. Битди, дагъы сенмен бир зат да гирмей. وإن ذكرتموه عند الفقر أرضاكم بعيشكم. Эгер сиз пакъыр заманыгъызда, къыйын заманыгъызда оьлюмню эсгерсегиз, сизге шо пакъырлыгъыгъызгъа, яшавугъузгъа рази этежек сизин деген. Шо оьлюмню эсгермеклик. Шону болгъан чакъы этигиз дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали гьарам затланы полностью гери урду. Онда болмайман деп айтып болмай бирев де. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ёл къоймагъан, мен гьарам затны къоюп болмайман деп айтмагъа. Амма тек борч затланы айта, болгъан чакъы этигиз дей, болгъан чакъы. Бир-бир борч затлар бар, гьар адам этип болмай. Мисал учун, аякълары отказ этген адамлар эретуруп намаз къылып болмайлар. Олар болагъан кюйню этмеге тарыкъ. Гьали шо гьакъда правило бар, шариатда правило бар. إن الميسور لا يسقط بالمعسور, дей. Тынч зат таймайдыр адамны борчлугъундан къыйын зат саялы деген. Ай, гьали огъар мисал гелтире. Биз билебиз, Ораза байрамда закатул фитр бермеге тарыкъ. Шогъар айта, саъ бермеге тарыкъ. Саъ. Саъ — шу къолун толтуруп алгъан чакъы зат. Шону берип болмай буса, адам бермеге тарыкъ болагъан чакъысын. Ким намаз жувунагъан заманда, мисал учун, сувунг, бир затынг ёкъ, бир къолунг жувма бар, яда бетинг жувма бар, шону этип, къалгъан янын таяммум этежексен. Сонг эретуруп болмайгъан адам олтуруп этежек. Сонг шолай гьар зат. Гьали, мисал учун, бизин заманда кёп ишлер бар бусурманланы башына къалгъан. Гьали биз барып Палестинагъа дав этип болмайбыз. Биз не этме тарыкъбыз? Не зат этип болабыз биз? Дуа этип болабызмы? Дуа этмеге бизге борч. Бойкот этип болабызмы? Бойкот этмеге бизге борч. Дагъы не кёмек этип болабыз биз Палестинагъа? Шону этмеге бизин борчубуз. Сонг юртгъа бакъгъан янда, бизин юртда гьали биз не яндан къарасакъ, бары яндан проблемалар бар. Барини къоюп къоймагъа яраймы? Ярамай. Не чакъы боласан этип, юртунга пайда, миллетинге пайда, дининге пайда болагъан чагъыны эт. Болагъан чагъын эт. Мен барин де полностью болмайман деп айтып къоюп къоймай. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: «Сизден алдагъы умматланы гьалек этген затлар кёп соравлар бермек». Шу бизин гьалек этип турагъан зат — кёп соравлар бермек. Гьажаты ёкъ, бизин заманда динни юрютегенлер аз, амма тек сорав берегенлер кёп. Гьали бир-бир блогерлер бар, оьзлеге алимбиз деп ат берген, оьзлер оьзлеге берген, башгъа алимлер бермесе де, гюнню узагъына соравлагъа жавап берип туралар. Шу зат адамны гьалек этеген зат. Гьали алда Иса пайхаммарны умматы, Муса пайхаммарны умматы, олар айтгъан олай затлар артда оьзлени гьалек этген. Артда оьзлени гьалек этген. Гьали Иса пайхаммарны къавуму айтгъан: «Аллагьу Таала бизге кёкден аш тюшюрюп боламы?» — деген. Стол, уьстюнде аш бар. Иса пайхаммар Аллагьдан тилеген, Аллагьу Таала да йиберген булагъа маида деп айтагъан зат. Оьзю ашайлар, къайтара аш гелип тура. Кёкден аш геле. Амма тек Аллагьу Таала айтгъан болгъан: «Шо затдан гавурлукъ этсе, ай, шогъар шюкюр этмейли, башгъа зат этсе, мен олагъа азап бережекмен», — деп айтгъан. Сонг булар айтгъан: «Согъан сюебиз, самурсакъ сюебиз», башгъа бир маънасыз затлар айтгъан. Сонг Аллагьу Таала булагъа азап берген. Булагъа не азап берген? Буланы обезьянлагъа да, донгузлагъа да айландырып къойгъан Аллагьу Таала. Сонг Муса пайхаммарны къавуму айтгъан: «Аллагьны гёрсет бизге», — деген, «жагьратан, аянан, аянан, бизин гёзлерибиз бусагьат Аллагьны гёреген кюйде эт бизге», — деген. Сонг оланы Аллагьу Таала от йиберип, олагъа кёкден, барини яллатып къойгъан. Тарыкъ тюгюл затланы айтгъан заманда Аллагьу Таала шолай наказание йиберген, азап йиберген. Сонг Муса пайхаммарны къавумунда булай случай болгъан: бир адам башгъа адамны оьлтюрген, ким оьлтюргенин билмек учун булар гелип Муса пайхаммаргъа тилеген: «Тиледи Аллагьгъа, Аллагьу Таала бизге ачсын, билдирсин шо ким оьлтюргенин», — деп. Муса пайхаммар айтгъан: «Аллагьу Таала сизге сыйырны союгъуз деп буюра», — деп. Булар не сыйырдыр, нечик тюсдюр, нече йыл бола, нечикдир, гьар затын сорай туруп, оьзлеге къыйын этген, артда шо терисин толтуруп, алтыны багьасын берме тюшген. А оьзлеге эмсе любой сыйырны, сыйыр союгъуз деген заманда, любой сыйырны сойса къутула болгъанлар. Ай, кёп сорав бермек шолай адамны гьалек этеген затлардан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта, оьзюню имам Бухари гелтире: «Инни акрагьу лакум саласан, мен сизге уьч затны сюймеймен», — деген, сизде болгъанны уьч зат. «Къила ва къал, айтды-къуйтду, сёз юрютювню сюймеймен», — деген. «Ва идаатул мал, малны зая этмекни, сен нече кёп акъчанг, байлыгъынг бар буса да, шону тарыкъсыз затгъа зая этмекни сюймеймен», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Ва касратус суал, ва кёп сорав бермекни». Гьали асгьабаланы яшавуну кюю нечик болгъан? Гьали Убай ибн Каабдан геле, Зайд ибн Сабитден геле, башгъа асгьабалардан геле, олагъа гелип бирев сорав берген заманда, гьали сорай, шолай-шолай болса не болады? Олар сорай болгъан, шо болгъанмы сен айтагъан зат деп. Болгъан деп айтса, оьзю билеген кюйде жавап бере болгъан, яда айта болгъан, барып башгъа адамгъа сора деп. А болмагъан деп айтса, асгьабалар айта болгъан: «Фадагьа хатта такъа, къой болгъанчагъа», — деген. «Болгъандан сонг къарарбыз жавабына», — деген. Болмагъан затны бир фантазировать этип, соравлар берип, олай тарыкъ тюгюл деген, асгьабалар шолай юрюте болгъан. Ва алдагъы умматланы гьалек этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахырынча эсгерген заты — оьзлени пайхаммарларына къаршы чыкъмакъ. Пайхаммарларына къаршы чыкъмакъгъа герек озокъда, алдагъы къавумлар оьзлени пайхаммарларын бирлери оьлтюрген, бирлери иш этип айтгъан этмеген, бирлери шулай айтыгъыз дегенде бёттебен айтгъан, сужда этип гиригиз дегенде артын берип гирген, бирлери тюрлю-тюрлю затлар этген. Ва пайхаммарларына къаршы чыкъмакъ герек суннатны къоймакъда. О саялы биз шу алдагъы умматланы гьалек этген затлардан биз сакъ болмагъа тарыкъбыз, пайхаммарны артындан юрюп, пайхаммарны айтгъанын этип яшама къаст этмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала барибизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Эшитген затгъа амал этмеге биринчилей магъа, сонг сизге. Ва ахиру даъвана алхамдулиллагьи раббил аламин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.